अरे सरपंच साहब, आज तम हमारो न्याव करो ही सरी। इन दोई भाई ने मेर तोड़ के इनका खेत को पानी म्हारा खेत में हेड़ दियो और अवारा ढोर म्हारा खेत में भगाए, सारा सोयाबीन खागा म्हारा। सोयाबीन वोयाबीन तो जोरदार है यार, और चारो भी लगभग मर चल्यो। पर यो कहाँ को जानवर है यार, सोयाबीन खाए जा रियो यार, टापा का टापा पाड़ दे सारा खेत में। अच्छा। अरे ना, अरविंद और विशाल का सोयाबीन तो अच्छा मजे का धर्या है यार, ना तो जानवर ने खाया ना खेत में चायो। क्यों रे, तम म्हारा खेत में क्यों हेड़ रहे हो तमारो खेत को पानी? अरे भैया, वो तो बारिश को पानी खेत में भेलो हुयो ने पाल फूट के हिड़गो पानी, के हमें मजा आएगा था खेत में पानी हेड़ना में। अरे तमने नहीं करयो तो फिर केने करयो यो? दोई भाई डंडा से लाला के लेके खोद रिया हैगा, सारो खेत को पानी म्हारा खेत में चल गो, म्हारा खेत का सारा सोयाबीन उखड़ के दूसरा खेत में चल गया। अरे भैया, थारे कैसे समझाएं यार, हम यो गड्ढो करने नहीं आए के पूरने आया हम तो और उल्टा। अरे तम रेन दो जलता बलता कहीं का, अबार मैंने पिलाव कराओ, म्हारा सोयाबीन अच्छा है नी, जैसे जलो तम, जैसे यो पानी म्हारा खेत में हेड़ रिया हैगा, अनी ढोरोन भी म्हारे असो लगे तमने भगाया म्हारा खेत में। अरे यार अजय भाई यार, हम तमारे खेत में ढोर नहीं भगाए यार, हमारे सोयाबीन भी ऊपर से पूरी खा गए, हम तो रोज बाहर हेड़ हेड़ के जाए उनके वहाँ के। अरे वाह रे भला मानस कहीं का, तू तो रेन दे, थारा खेत का सारा ढोरोन म्हारा खेत में भगा रियो हैगो, सारा म्हारा सोयाबीन खड़वा दिया और ऊपर से म्हारे राय दे रियो। चल रे नाना, ज्यादा मत बोल, ज्यादा बकबक मत कर, चुपचाप था घर जा तू। कई नानो? अरे म्हारी हाइट कम है, जेको मतलब तम म्हारे नानो कोगा? और मैं घरे जाऊं, मैं कई लेब घरे जाऊं? मैं घरे चल जाऊं ताकि तम तमारा खेत का ढोर म्हारा खेत में भगा दो। अरे तू जा यार, क्यों दिमाग खराब कर रियो? अभी तक तो था खेत में ढोरोन नहीं भगा, पर अब भगा दांगा ज्यादा बोलेगो तो। अच्छा। कई, म्हारा खेत में ढोरोन भगाओगा? या लठ देखिए तमने, दोई भाई के एक ही लठ में भेलो कर दूंगा। कई कह रियो रे तू? एक ही लठ में हम दो भाई का भेला कर दो? ये पिरानो देख्यो, एक ही पिराना में यहीं पांगलो कर दूंगा थारे। अरे भैया, तम फालतू लड़ाई क्यों कर रहे हो? आज तमसे कह दी एक बार हमने, तमारे खेत में हम ढोर नहीं भगाए, और तमें भरोसो नहीं हो तो चलो सरपंच साहब को, अपन न्याय करवा लां वहाँ की जगह। अरे हाँ, हाँ, चलो सरपंच साहब का ने, सरपंच साहब का ने आज न्याय करी लां। अगर उनने न्याय नहीं करो नी, तो असे तम म्हारा खेत का सोयाबीन खड़वा दोगा और इना गड्ढा की बात भी करेंगा उनका ने। अरे चलो। हाँ, चल। चलो। अरे हाँ, ठीक है, ठीक है, जमवन थारा वहाँ कार्यक्रम में। हाँ, हाँ, ठीक, ठीक। हाँ, बता, थारी कई समस्या है? अरे सरपंच साहब, म्हारी समस्या है नी, बहुत बड़ी है। अगर तम उको समाधान करो तो मैं बताऊँ मौके। अरे हाँ, हाँ, तमने म्हारे सरपंच समस्या को समाधान करने का लिए बनायो है नी। बता, थारी कई समस्या, अभी सॉल्व कर दूंगा। अरे सरपंच साहब, म्हारी समस्या या है कि अगर तम गांव में कोई से नी को नी, तो मैं तमारे से कह दूं। अरे हाँ दादा, गांव में कोई से नी को, तू तो बता, थारी कई समस्या, म्हारे एक जगह कार्यक्रम में भी जानो है यार। अरे सरपंच साहब, म्हारी समस्या या है कि वा बेरा नी आ री, वा रिसावा को पियर बैठी, तम कई करो उको अबे। अरे क्यों नी आ री वा? उको कोई कारण तो होएगो, वो तो बता म्हारे। अरे सरपंच साहब, कई नी, थोड़ी घर में लड़ई हो गई थी, तो उनका भाई कन फोन लगा दियो, अन चल गई, जिससे घर ही नी आई वा। अच्छा। अच्छा, चल ठीक है, यो कार्यक्रम हो जाए थोड़ो, ओका बाद पंचायत बिठा के थारो सुलझाटो करवा दांगा। हाँ, हाँ सरपंच साहब, अगर तमारी न्याय से बेरा आ गई नी, तमारे वोट दूंगा मैं। जो सरपंच साहब है नी? हाँ, हाँ, ठीक। हाँ। गांव में कसा कसा लोग होने यार, बताओ आप, इनकी बेरे रिसा के बैठी, इनको कई होएगो यार। अरे सरपंच साहब, आज तम हमारो न्याव करो ही सरी। इन दोई भाई ने मेर तोड़ के इनका खेत को पानी म्हारा खेत में हेड़ दियो और अवारा ढोर म्हारा खेत में भगाए, सारा सोयाबीन खागा म्हारा। भाई, सारी मेर तोड़ दी और ये थारा खेत में अवारा ढोरोन भगाए, क्यों रे, सही बात है क्या? अरे सरपंच साहब, काय को झूठ बोले, एक नंबर को झूठलो यो। मैं तो रेगा खेत में ढोरोन बाहर भगा के आऊं है और म्हार पे इल्जाम लगा रियो यो। अच्छा चल ठीक है, तूने अवारा ढोरोन नी भगाया, पर तूने मेर तो तोड़ी नी, थारा खेत को पानी म्हारा खेत में हेड़ियो नी, सारा सोयाबीन भीगा म्हारा। सरपंच साहब, या बताओ, यो नुकसान कौन झेलेगो? अरे भैया, कितनी सोयाबीन भी थारी यार, म्हारे सोयाबीन कटे नी, जा तो म्हारा यहाँ की जगह जाए, 50 किलो सोयाबीन ले जाए म्हारा कन से। अच्छा सरपंच साहब, एकी सोयाबीन कई खुद गई, तो मेरे 50 किलो सोयाबीन दे दोगा? और तमारा पूरा गांव का अवारा ढोरोन म्हारी सोयाबीन खाई जा रहे, जेका नुकसान को कई, ओको कौन देगो? कई, सोयाबीन खागा ढोर मालोन? अरे दादाओन, असे सारा गांव में 50-50 किलो सोयाबीन दूंगा, तो फिर म्हारा घरे कई बचेगो? अरे तो सरपंच साहब, वही तो हम तमारे समझाना चाह रहे हैं, गांव का जो अवारा ढोरोन है, सभी किसानों की सोयाबीन खाई जा रहे, नुकसान करे जा रहे, उनको कई तो करो। हाँ यार, यो तो बड़ो चिंताजनक विषय है यार, पर कई नी, गर्मी तक एको भी कई ना कई करवाएंगा। अरे सरपंच साहब, तमने तमारी सारी जमीन में कर ली बाउंड्री, अब हम गरीब आदमी, हमारे कन कहाँ धरिया है इतना पैसा? हमारा सोयाबीन तो खा रहे नी अवारा जानवर होन, इनको तो कई ना कई करनो पड़ेगो ना अभी। अच्छा, एको तो कई ना कई करनो पड़ेगो यार। तू या तो बता, कितना ढोर माल है? दो चार होएगा तो मैं म्हारा यहाँ बांध लूंगा, कम से कम तमारा सोयाबीन तो नी खाएगा भी। अरे सरपंच साहब, दो चार नी है, कई तो अपना गांव का उनने छोड़ दिया, कई अगल बगल का गांव वाला उनने छोड़ दिया। असा करके 100-150 ढोर माल है हुई तो, और जिना खेत में जाए नी, पूरो सफा करके आए। अरे बाप रे, वो तो अच्छे रो मैंने टाइम का पहले बाउंड्री करवा ली, ये तो मैं कैसे के पास जाता यार। अच्छा, 100-150 ढोर मालोन है, तो मैं सुबह चौकीदार से कह के गांव में डोंडी पिटवा दूंगा कि सब अपना अपना घर एक एक ढोरमाल बांध लो, तो अपना कई ढोरमाल भी और जाएगा और ऐसे नुकसान भी नहीं होएगा। अरे सरपंच साहब, वो सब तो ठीक है, पर हमारा तीन ही कन तो बगदो ही नहीं है, उनके बांध लांगा तो खड़ाएंगा कई हम? अच्छा, अरे यार, एक और नई समस्या आ गई। तम असो करो, उनके बांधो तो सही, म्हारा कुआ पे से बोराओन भर भर के ले जाजो बगदा का। हाँ, हाँ, सरपंच साहब, ठीक है फिर। ए हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। क्यों बड़ा भैया, तू कई कह रहे थो कि बगदो बारिश पहले ही खत्म हो जाएगो, बगदो नहीं चलेगो। देख, सरपंच साहब के कसे बाटली में उतरी आए, अब एक अवारा ढोर बांध लांगा और ओके आड़ में चार भैंस पालांगा अपन। इनका यहाँ से बगदो भर भर के लाएंगा, नी? और नहीं तो कई। अरे, तूने तो सरपंच के भी नहीं छोड़े रखा, दिमाग है थार में। हाँ, नहीं, चलो, काल भैंस लाएंगा।